Jadi ngasang ceki, misalnya 10 ntaung atau 20, ata bae lite kat, sa mata lite benta la de, ba, abit le cari bae de, bae tau lite. Bae lite. Berarti hitu ngasang ceki. Oh, hitu so. Bae lite. Iyo. Ata ngasang wura ga, hitu sio ata toe baes lite, hitu ise malo pandu sio kadu te kita. Pisa lap, pisa beta sio, kat toe ma ba. Yo, tabe, Ema Kosmas. Jadi ga, tegi kole bo ga, mungkin nganceng jelaskan kole lite ta, Ema. Ma istilah nggo ba, ende ema ata pa'ang ble, empo, empo ceki, wura. Mungkin nganceng jelas ge, co'o ise situ ge mungkin. Ya. Jadi ga, ai nggitu lite. Yo. Jadi ga, misalnya neho tombo wura ceki hio. Yo. Jadi ga, du pande manuk tingang. Yo. Dia, ai nggitu sulit. Oh, iya. Lite Mori Ngaran, ata jari agu dedek. Mori Ngaran de laring cain. Iyo. Jadi, nggitu kole meu ceki agu wura ngasang. Ai mangan ngasang tura agu tombo kamping agu meu ngasang, one mai wie atau mane ho'o ngasang. Ai kudut nang de batanas, ni woja ni latung. Ni oke agu gesar kamping Morin, kamping ngasang ceki agu wura ngasang. Nahe mangas ta de, ni woja ni latung. Tei berkak koes lite Mori. Nggitu kole le meu ceki agu wura. Kudut tegi ngasang berkak one Morin, rejeki de meu wura ceki. Kudut ta ni woja ni latung. Tegi todo lobo cocok, mangkar lobo watus ngasang. Neka manga itu ngasang tabang wa tana de, latang tau ngasang ni woja ni latung. Todo sai. Paka uwa gula bok lesos, ngasang beka koe lenas. Hitu ise woja agu latung ngasang. Kudut tawa itan ngasang hang ciwal, paeng ngasang hang mane. Ai hitus potong bo. Oh, ya, tombo. Iyo. Hitu ga, bagi pati hitu bo ge Ema, mungkin perlu penjelasan kole lite agu ami kudut bae taung kole lami anak ata uwa so'o, nggitu kole anak ngger wa tai. Nga ise wura so'o. Ise ata pisa generasi, pisa mpulu ntaung hitu, ite mungkin nga tombo de. Ise ya ceki hitu ce. Jadi ga, iyo. Iyo, bane tombo daku lite ta ite. Jadi ngasang ceki, misalnya 10 ntaung atau 20 ntaung, ata bae lite kat, sa mata lite benta la de, ba, abit le cari bae de, bae tau lite. Bae lite. Berarti hitu ngasang ceki. Oh, hitu so. Bae lite. Iyo. Ata ngasang wura ga, hitu sio ata toe bae lite. Hitu ise malo pandu sio kadu te kita. Pisa lap, pisa beta sio, kat toe ma bae lite. Iyo. Oh, hitu bedan de, Ema. Iyo. Sehingga tombo kat kali ga, misalnya waktu tudak manuk hio bo. Etan ngasang ata muwang ulun, wa te panga ngis ngasang. Etan ngasang muwang ulu. Eta muwang ulu, wan panga ngis. Sangged ngasang ceki agu wura. Oh, wura hio buka keta toe ma bae lite. Wura ya, toe ma bae lite. Ise keta cobu eta. Ami ise Adam hio ta, Ema, Adam Hawa e? Nenggitu. Ami ya ceki buka bae lite sapa? Bae lite. Bae lite, ise ende ema lite. Yang lite hitu ngasang ceki. Hitu keta ga, taya minak na tiban lami ta, Ema, penjelasan kudut bae. Bo pa caro dami ga, caro ise empo, hanya toe bae co'os bo ise. Jadi terima kasih banyak bo latang pati hitu penjelasan. Wali di'a.